A'udhu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Amma bad. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, mi salmini on, mi landi si tan alaa mo gooto kala koye koreenanooɓe on oɗo saa'i. E haray hannde ko wonɗen yewtude fii mum ko fii nafoore o du'a ɗo. Ko honno no waɗi si tawi woni hannde mi winnditi oɗo, mi faala kadi yen fow ye en eto waawen mo nafitoren mo? Ko goɗɗo on siɗɗo men o lanndii lan, o wi'i o yi'i o du'a, o nanide fii makko, kono o waawaali winndude mo, tawi cernooɓe men goo no yewta fii makko. E kadi ɗimmo on wi'immi o yahuno golle ɗo nokkugol, tawi himo waawi o du'a. Seefu makko on wi'i ko maa o golla ɓuri ko o waawata gollude kon. O wi'i: "Seefu, mi torike ma ɗuytanan." Seefu makko wi'i o ɗuytata. Ɓaa tawi himo hunji oɗo ko o naatno golle, tawi ko oɗo tun woni janngude, o fillinoo ka nder wonki makko ton, o ɓanginanaali hay gooto. Seefu woyigol 11 heures, 10 heures et quelque, o ari o wi'i mo: "Ene tigi, mi ɗuytanima leere e feccere." Musidɓe, seede ko du'a on wondi e nafa kon. Oɗo ko waɗɗo pratique. A anndi nanugol huunde e yi'ugol huunde hinaa gootum. Oɗo ko gollitir. Ko ɓaa non o gollitiri ɗum ɗo nafii mo. O sifanike lan fii muuɗum. E oɗa kadi landike lan fii mum, ko ɗum mi tawi puusila yo mi winnditu mo fayin, mi holla wonande kala faalaaɗo hara kadi o fijiraali. Du'a on tigi tigi on, o wi'i ko fii galle. En yi'i kadi e golle kadi fuu, e kala ko bani aadama on waɗata ko hoori ɗo, ko himo nafitora, o toro Allah yo Allah on waɗan mo sécurité e muuɗum. O wi'i du'a on ko du'a iza nazala manzilan fi safarin aw ghayrihi. Wo ko du'a si tawi woni a cippike e galle, e wayaasi, maa si hinaa ɗum kadi. En anndi non wona enen wonɓe leyɗe, bon, no wi'irete non, leyɗe janane, fow oɗo no concerné en. Jooni darɓe kadi galleeji, hara no hoota ko galleeji maɓɓe, o no concerné ɓe kamɓe kadi. Si tawii kadi ka golle maa wonɗaa, en anndi o kadi no wondi e nafa, wona oɗo siɗɗo men siforani en non. Musidɓe, haray gollitiren huunde nden. Kala ko yeettoɗen e Lislaam, wiyaama Nelaaɗo yamirii huunde, haray jogitoreɗen ƴakkirɗe men ɗen, haray waɗaali sama kala. Oɗo ko mo gollitirɗo huunde nden, o yi'i nafa mayre, ko waɗi wonaa ko neeɓi, ko le 13, 4 mois 2018 ɗo. E haray du'a on wonaa mettuɗo waawde, wonaa mettuɗo hunjaade. E hino, c'est très simple. A wi'i: "A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq." A'udhu, mi mawlori, bi kalimati llahi, konnguɗi Allah, tammati, timmuɗi, min sharri, immorde e bone, ma khalaqa, denndaangal kon ko o tagi. Fillitoɗen, wi'uɗen ko ya wi'u: "A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq." A'udhu, mi mawlori, bi kalimati llahi, konnguɗi Allah, tammati, timmuɗi, min sharri, immorde e bone, ma khalaqa, denndaangal ko o tagi. Musidɓe julɓe, en yi'i ɓeeɗo, oɗo on ko ɗum o gollitiri, o yi'i nafa muuɗum. Enen kadi gooto kala yo waɗu. En yi'i seefo hari wi'ino ɗuytata, kono o aranno hoore makko o wi'i: "Hey, kanko lanɗo Alla ko mi waɗi, mi ɗuytaniima." Awa ɗum ɗo ko seede. Kala ko nanuɗaa wi'aama Jooma daɗi, walla Nelaaɗo maaki, haray gollitir ebbere ko waawɗaa feere muɗum, wota a sikkito si tawii ko goonga. Ko yo on anndu pellet ko goonga, no binndi ɗin confirmi non: "Wa ma yantiqu anil hawa." Haray, musidɓe julɓe tedduɓe, ko ɗum mi hattude hannde, to kala Alla faamin en ko ɓuri moƴƴude kon.